Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Rancangan peraturan daerah tentang retribusi tempat rekreasi wan olahraga telah difinalisasi. Bahkan dalam waktu dekat ini akan ditetapkan menjadi peraturan daerah wan akan menjadi payung hukum di Banjarmasin. Rancangan peraturan daerah tentang retribusi tempat rekreasi wan olahraga telah difinalisasi. Bahkan dalam waktu dekat akan ditetapkan menjadi peraturan daerah wan menjadi payung hukum di Banjarmasin. Ketua Pansus Raperda Retribusi Tempat Rekreasi wan Olahraga, Hairun Nisa, wayah takuni Prima TV, jelang tengah hari Kamis, 8 November 2018, memadahkan, pembahasan peraturan ini telah mencapai tahap akhir, kemudian akan dikonsultasikan ke pemerintah provinsi sebelum disahkan menjadi perda. Menurut politisi Partai Demokrat ini, kada banyak nang mengalami perubahan dari pembahasan sebelumnya, karena hanya ada satu pasal, yaitu terkait retribusi bagi urang jompo wan cacat nang akan disamakan dengan kakanakan. Sesuai dengan peraturan daerah ini, maka ke depannya, ujar Hairun Nisa, akan ada beberapa tempat pariwisata wan olahraga, seperti di wilayah Menara Pandang, Patung Bekantan, wan Taman Wisata Satwa akan dikenakan retribusi parkir, begitu jua dengan pagelaran event. Anggota Komisi 2 DPRD Banjarmasin ini pun menyatakan untuk sarana prasarana olahraga basket nang berlokasi di Siring Tendean Banjarmasin Tengah, penarikan retribusinya sudah jelas dalam raperda, namun akan berlaku jika ada event. Ada beberapa pasal tambahan. Di pasal 10 tadi ada kita koreksi sedikit mengenai, sorry, bukan pasal 10, pasal 7 ya. Pasal 7 itu mengenai pengurangan dan keringanan retribusi kepada orang jompo, orang cacat, golongan tarifnya disamakan dengan anak-anak. Terus tadi juga ada tambahan masalah apabila ada event akan penambahan jenjang waktu 3 bulan untuk latihan secara gratis. Itu tadi ditambahkan, tapi sesuai dengan peraturan, nanti disesuaikan oleh dengan apa, perwali. Tempat-tempatnya pun, Bu, ada tambahan nggak, Bu? Tempatnya yang dari objek pariwisata Menara Pandang sudah kan ya, udah tahu ya. Terus tambahan tadi Bekantan satu. Terus yang olahraga tetap satu aja. Terus dari yang wisata darat tetap Taman Satwa, tidak ada berubah. Itu ditariknya apanya itu, Bu, retribusi? Yang mana? Di antara semuanya tadi apa yang dia? Oh, yang ditarik itu adalah retribusi parkir. Retribusi parkir, jadi dipegang oleh kekuasaan, oleh dinas terkait, itu aja. Yang masalah masuk ada tarif beberapa sesuai dengan perda yang lama aja. Hairun Nisa berharap dengan diberlakukannya payung hukum ini, maka pendapatan asli daerah di sektor pariwisata wan olahraga di Kota Seribu Sungai ini akan meningkat.